Weet jie, ekj well vondoag een bät, gaunz kort, kjlien bät räden. Ekj denkj mie, un dan ekj wie, oh man, thank you for dit met sharing, fa dit waut du hia hast, it was powerful. Oba wie deeden ons aun sikj jieda Varsch lieren, utwendich lieren. Un de eene Varsch, waut ekj mie een poa Wäakj trigj utwendich lieren deed, daut es Matäus 7:20, sajcht daut: "Aun äare Frucht sull jie an kjanen." Un ekj kjikj doa nenn un ekj läs daut, because dän Kapitel, dän ekj äwaläs, doa sajcht daut, waut de faulsche Profeeten woaren sennen, waut dee woaren doonen un aul daut, un waut dee woaren fa Frucht haben un waut dee woaren fa Frucht haben, dee waut dee woaren fa Jesus läwen un aul dise Dinja. Un dan säd ekj mie, okay, waut es Frucht? Un ekj funk daut wia interessaunt, Friedach haud Velad hia een bät von. Ekj docht, fuaz aun Velad von räden, ekj docht, daut es easy, daut es soo clear. Velad haft soon kloare revelation von daut. Un ekj jleich daut soo sea. Because ekj jleich, okay, soo väl Joaren aus mie daut luten deed, wie ekj ha aun de Frucht jeschauft, enne Städ aun dän Boom jeschauft. Un weet jie, un daut es soon grootet Dinkj, wan wie daut ieescht seenen, dan wan wie daut nich opp eemol seenen, dan, daut moakt mien Läwen gaunz unjascheedlich. Un ekj hop von doa aun, woat daut soo bie ons Läwen aunfangen un woo wie woaren aundasch met Dinja aunfangen to schaufen, wuarom ons Frucht von doa aun soo bäta eent mott sennen. Un soo schmock, nich? Soo. Waut ekj meen met dit, daut sajcht, en Galata 5:22 sajcht daut, dän Jeist siene Frucht, dan sajcht hee, waut daut es. Daut es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, Goodjesonnen Senn, Gloowen, Jelintlichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Soo, waut daut sajcht, daut dit waut daut es, de Jeist siene Frucht. Daut sajcht nich dän Jeist siene gifts. Weet jie, soo väl, un wie jleewen, wan een Mensch gifts haft von Gott, dan woat hee nu de Frucht uk haben, oba daut sent twee veschiedne Dinja. Een gift kjrie wie toom somebody säajnen, oba Frucht doo wie, wiels een gift doo wie somebody brucken toom Gott siene anointing rutschaufen loten, daut de Näakjsta kaun jeheelt woaren, Dinja soo. Oba de Frucht daut es, de Näakjsta dee kaun von ons aufbieten. Dee kaun waut kjrieen, dee kaun waut Goodet kjrieen. Waut ekj met dit meen, daut mott sennen, daut mott sennen, krakjt soo aus Corny. Corny, daut es hia de Liera hia un soo. Wan Corny hia wudd oppkomen, un dee wudd hia soo prädjen, un dee wudd gaunz faust sennen, un hia sennen, un dee wudd prädjen, un wudd sajen, jie kjennen aula oppkomen, jie kjennen jeheelt woaren, un de Menschen wudden jeheelt woaren, jo, waut emma doa wudd passieren, dee wudden kranke, Doodes wudden oppstonen, aul dise Dinja, wudd hee aula doonen. Oba dan wudd hee no Hus foaren, un dan wudd hee siene Fru nich goot behaundlen. Weet jie waut daut wudd sennen? De gifts wudden goot sennen, oba de Frucht wudd sikj gaunz aundasch bewiesen. Doawäajen saj ekj daut, daut wie sellen nich soo waundlen aus ons Fleesch well, oba daut wie sellen em Jeist läwen. Un waut daut dan es, wan du tus best aus de Fru, dan sitt doa daut aun eenen Stein, soo du hast de gifts, dee bät fa Menschen un aul dise Dinja. Oba tus opp eemol hast du, de Frucht es gaunz waut aundret. De Frucht es gaunz sea. Un weet jie waut wie dan doonen, sea väl? Wie jleewen dan nu, nu mott wie aun onse Frucht schaufen. Un weet jie, dit jinkj ekj derch en mien Läwen. Ekj hop daut klikjt, daut woat noch, wacht jie. I know jie fangen to jleewen, bloos daut woat klikjt, daut woat. Dan saj wie, okay, dan waut es dit? Dan woat eena no mie komen sajen, ekj well nich eena brucken, because, ekj well nich die brucken, because jie sent soo fein. Jie haben nich to helpen, jie haben noch nich gaunz. Soo, un dan kom ekj no Hus, es dit, okay. Dan woat eena sajen, John, sust du to mie räden, daut? Du deist too hunjsch to mie räden. Un weet jie waut? Un dan woa ekj, daut es de Frucht von Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, Goodjesonnen, Gloowen. Okay, waut wudd et sennen, fein räden? Frintlichkjeit? Frintlichkjeit, okay. Galata 5, Varsch 22. Okay, dan wudd ekj sajen, du best nich Jelintlichkjeit. Daut es een sea frintlichet Wuat, nich? Oba, jo, dan wudd ekj sajen, dit best du nich. Dan wudd ekj gonen, dan wudd ekj sajen, ekj mott bäta woaren en dit. Dan wudd ekj met dit proowen to schaufen. Un weet jie, woo de mieeschte von ons schaufen dan? Wie schaufen aun de Frucht un jleewen, nu woa ekj bäta von to woaren. Mott sennen, daut es dit, wan wie wudden mank ne Grupp komen, dan wudden see sajen, du hast nich sea väl Leew. Na, woo wie mank dise Grupp komen, na, woo wie, wan wie en dise Grupp wieren, na, woo wie wellen noch jieren Leew bewiesen. Un weet jie, un daut schauft nich, daut schauft soo krakjt aus een Boom daut. Ekj weet, hab jie mol Frucht jekoft, wan jie kjeepen doonen, dan woa jie daut aun, daut haben dee een bät jepolished, daut haben dee von buten, daut sitt schmock, daut haben dee rein jemoakt, daut haben dee jefoaft, un Dinja wellen doa waut haben, oba wan jie derch nämen bieten, daut es, dise sitt von buten schlajcht aus von bennen. Wuarom? Because däm Boom siene Wartlen wieren goot. Wie proowen wie daut Frucht saul bäta loten, dan jleew wie, nu motten wie krakjt aun daut Frucht schaufen. Kjikj mol, daut sajcht, de Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld. Un dan jleew wie, wan een Mensch nich Leew haft, un ekj hab nich Leew, nu well ekj grulich sea Leew met Menschen. Hee, woo Mensch jefeelt, dee kjemt mank die, daut es onmäajlich. Soo aus dee well met Leew schaufen. Because daut es goa nich en däm bennen. Du, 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 du. Daut es goa nich en däm bennen. Dee prooft bloos waut to sennen, waut hee nich es. Un daut es waut ekj säd, daut von dee, wie schaufen buten met de Frucht, un proowen de Frucht schmock to moaken, enne Städ wie unja proowen, woo es dee nich jewartelt. Because daut sajcht, wan een Boom nich Frucht brinjt, dan sajcht daut eena, sajcht, ekj woa hia een Rund aun sennen, to beoabeiden, un seenen soo waut, dee woaren waut Frucht brinjen bowen. Oba mie sitt soo sea väl wie aun sikj, wie kjikjen bloos no bowen un seenen, wie wellen no bowen seenen, schmocka to moaken, enne Städ, woo es ons Grunt? Waut ekj met dit sajen well, wan ekj tus nich Leew hab, dan es doa somewhere eene Wartel en mien Läwen, wua ekj mott met schaufen. Un dan woat Leew rutkomen. Leew kjemt nich rut, wan ekj soo sea proowen doo. Leew kjemt rut wäajen de Jeist es Leew. Soo väl proow wie sea to leewen, waut je Leew woat rutkomen, wan wie eene jesunde Wartel haben. Un dit es waut ekj beseenen doo, aul dise Dinja, dit es nich waut dee sajcht, du woascht mau sea proowen Fräd to haben. Du woascht mau sea proowen Jeduld to haben. Du woascht mau sea proowen frintlich to sennen. Du woascht mau sea proowen goot to sennen un Gloowen to haben. No, dit sajcht, dit es waut de Jeist es. Oba wan dee doa nich es, dan meent daut soo väl, wie wandlen nich em Jeist, wie wandlen em Fleesch. Un dan sajcht daut, jie Sünda, es daut jesajcht. Oba waut ekj hia saj, dit soo väl, un ekj proow, met dit nu, dit, wua ekj hia nenkomen, dan wudd ekj sajen, von nu wieda well ekj een bätra Maun sennen. Ekj well een bätra Mensch sennen. Dan wudd ekj hia nenkomen, dan wudd ekj von soo jieren mank junt irjentwaut Goodet doonen. Oh, ekj well uk mau seenen waut Goodet to doonen. Ekj well uk mau een feina Maun sennen. Ekj well uk mau dise Dinja doonen. Oba jie feelen junt rein gaunz, dit deit dee bloos sikj hia een schmocken Nomen moaken. Oba tus es daut een gaunz aundra Mensch. Waut deit daut dan? Dan es nich de Wartel jesunt. Dan läw wie nich em Jeist. Dan läw wie em Fleesch, oba wie proowen de Frucht somewhere waut schmocka to moaken von buten. Oba soo schwind aus de Mensch dee nenn bieten deit, dan es et gaunz veaundat. Ekj hab mau met Menschen jedealt, daut feelt sikj soo sea fein met dee. Ekj weet daut, dee wia eena, daut wia een Christ, sea, sea feina Mensch, daut wia aula schauft gaunz fein. Dan deed wie een Haundel derchdreien. Un opp eemol, wan wie dän Haundel derchdreien, dan wort ekj daut aun, waut doa en de Frucht bennen wia. Weet jie waut? Dan wia dee mau Menschen, haud sikj goot dee Frucht kunt runtom schmock moaken, oba bennen wia daut nich fein. Because dee haud nich aun de Wartel jeschauft. Un ekj doo veleicht krakjt soo stoot rom somewhere. Oba ekj well bloos sajen von dee, wan wie seenen, wie motten von dise Dinja wausen doonen, woa wie nich nu krakjt met daut schaufen. Mott sajen, wan dise Dinja, mott sajen, dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, Gootjesonnensenn, Gloowen, Jelintlichkjeit un Selfstbeharschunk. Wan wie dit aula nich kjennen, dan woa wie nich ons Fokus gaunz haben, nu woa ekj mie mau sea beharschen selfst. Nu woa ekj mau seenen, Dach äwa to gonen, mie grulich sea to beharschen. No, dan woa wie seenen, waut doo wie en ons Läwen, soo daut ons Gloowen kaun fausta sennen, un dan woa wie ons kjennen bäta beharschen. Klikjt daut? Like, ekj well han dit saul opp iernst nenn gonen, because ekj kaun seenen, wie haben väl, väl Fleesch to Fleesch jeprädicht, enne Städ Jeist to Jeist. Un dan proow wie un proow wie un proow wie somewhat bäta to sennen, un wie kjennen nich. Because wie jleewen aun de Bibel, et sajen, dan mott ekj dit uk kjennen, jleew ekj. Un dan woa wie daut dan gonen läwen, un mie fält et, un dan sajcht daut, soo steit, daut es en Reema 7, ekj jleew, ekj kaun daut rein, ooda, un Paulus daut doa bie sajen, woo daut dan sikj fält. Dan sajcht hee, daut waut ekj well doonen, daut kaun ekj nich doonen, un daut waut ekj nich well, daut doo ekj, un dan kjemt hee wieda. Sajcht hee, dit es waut daut deit, wan du unja daut Jesaz läwen deist. Ekj weet, väle Menschen, dee jleewen daut nich, oba wan du Reema 7 läsen deist, fang du mol aun to läsen, daut sajcht doa soo, wan wie wellen unja daut Jesaz läwen, dit es waut wie wellen doonen. Wie wellen emma daut, waut wie wellen doonen, daut woa wie nich doonen. Daut, waut wie nich wellen doonen, daut woa wie doonen. Dise Dinja, dit es waut Menschen sikj bie rajchtfoadjen doonen. Oba weetst du, Paulus läwd nich soo stoakj. Paulus läwd nich soo stoakj, wan wie dän sienen Breef derchgonen, Reema 8 bloos läsen, fuaz dän näakjsten Kapitel, doa sajcht hee, läft nom Jeist. Hia en soo sajcht hee en Reema, I mean, en Galata 5 sajcht hee, Varsch 16 sajcht hee, ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wua no daut Fleesch jelasten deit. Woo wudd Paulus kjennen doa soo stoakj sennen un soo stoakj läwen un sajen, hia dän näakjsten mott dit aula sennen? Woo wudd hee kjennen sajen, folj mie no, soo aus ekj Christus nofoljen deed? Wan daut soo stoakj wia. Weetst du waut? Daut es, woo Paulus daut schrift, dit es waut passieren deit, wan wie unja daut Fleesch läwen doonen. Wan wie emma proowen, hia bie waut sea schmock to sennen, un tus läwen gaunz waut aundret, ooda irjentwaut aundret. Weetst du waut, wan wie nopp pressen un wan wie opp iernst sennen, woat mien Boom woat unja fein jewartelt sennen, un daut woat jesunt sennen, un dan woa wie woaren romgonen, daut woat de goode Frucht aun sennen. De Frucht, dee brukt nich stäakjen, daut dee rutkjemt. Oba de Boom, dee mott lieden, wan de Wint kjemt. En Boom, waut doa soo emma en de wada es, dit lieed mie eena en Mexiko, dit es sea interessaunt. En Boom, wan du dän saten deist, wan du doa soo en Wotaschlauch lajen deist, bie, dit jeft jesungen, dee haben Beströmung lajen bie ons. Wan du dän Wotaschlauch gaunz aum Boom läajen deist, de Boom woat nich stoakj woaren. Because de Wartel, dee jleeft, hee haft aules, daut es je aula fein. Ekj docht mie nich rauf wartlen. Oba wan du dän Schlauch deist en Enj besied lajen, un dan deit hee dän krakjt aun soone Sied, wua de Wint emma pusten deit. Mott sajen, wan de Wint emma von doa woat pusten, dan deit hee dän Schlauch en Enj auf von dän Boom, dan von doa rut. Waut deit hee dan? Dan fangt de Boom sikj aun rauf to wartlen, dan sitt hee en de Wota. Dan soo, de wieda sikj rauf wartelt, soo väl dolla deit hee, dan opp eemol hast du, aus de faust jegrunt. Na, un dan een Wint kjemt, dan lat hee sikj goanich spälen, weetst du? Oba daut es waut daut deit, de Boom, dee schauft un dee sajcht, ekj mott dit soo to kjrieen, ekj mott soo mea to kjrieen, because ekj well goode Frucht brinjen. Oba de Frucht kjemt automatically. De Frucht kjemt wäajen de Wartlen unjesunt sent. Un soo foaken, wie wellen sajen, woo kaun ekj mol feine Frucht brinjen? Woo wudd ekj uk mol kjennen, mol soo, waut daut mol soo scheen wia? Wan ekj mol soo behaunt wia un fa Menschen bäden deed, daut doa wudden waut passieren. Woo wudd ekj daut kjennen doonen? Un weetst du, wie schaufen aun daut, enne Städ wie kjikjen, woo kjenn wie nich jewartelt woaren en Christus, waut kjenn wie doonen, soo aus Jesus woat sajen, daut wie woaren daut Läwen en dän Gloowen haben, waut hee säd, daut woat goot doonen, dan woat dit Frucht bowen, wua Menschen uk komen aufplekjen. Wan wie daut woaren doonen, dan woaren wie opp eemol gaunz em Fräd läwen. Un dan es rom ons woaren Schoss jäajen, un dan es rom ons woaren Massasch sennen. Petrus un dee, ea Jesus met an toop wia, jrulen see sikj. Un Jesus es jestorwen, wieren see hinja veschlotene Däaren. Aula Däa jeschloten ver an, see jrulen sikj. Jesus kjemt en, doa nenn, doa es de Däa, dee durf nich mea oppmoaken, un sajcht doa bloos, jrult junt nich, ekj sie bie junt. Un dan, wan wie dan läsen doonen, un de Heilje Jeist es äwa dee kjeem, de power, doa opp eemol de Wartlen faust wieren, weetst du waut, dee bekjten nich fa een Mensch, Petrus un Johanes. Dee jinjen dän Kjennich jlikj aum Näs touchen un säden, wie woaren nich oppbekjen. Em Nomen von Jesus woa wie gonen prädjen. Daut Stelsajen von Jesus, woa wie nich seenen, see. Wuarom? Dee wia opp eemol ne aundre Wartel nenjekomen. Nu kjeem de Frucht doa bowen rut. See jinjen von Kranken bäden, säden, best du, sto opp, du best jesunt, dan wia hee jesunt. Wuarom? Because de Wartel wia doa. Of power. Of power. Un weetst du waut? Soo foaken wie jleewen, nu haben wie Frucht, nu doo wie nich mea aun Wartlen schaufen. Wan wie schaufen, daut wie woaren fausta jewartelt woaren. Ekj docht jistren gaunz besonda aun. Wie fuaren no Lethbridge wada en shoppen. Un dan kjeemen wie Costco rutjefoaren. Un this was crazy. Ekj jlikj nich mea today, oba ekj haud doa soo een, twee, dree, dree soone 36 groote Dinja von Wota. En Saraban, am Inkruta doa. En dan noch soone schwoare Dinja, en Onach ooda aun daut aundre. En onse Janaya, dee haud sikj fieren biem Kruta sikj aun de Sied aunjehangen. En ekj fua met daut Schwoare. En dan opp eemol deed hee de Schlauch raufkjäwlen. En dan fua de Kruta krakjt äwa de Tee. En ekj kunn bloos feelen, woo daut doa eent äwafoaren deed. En soo pust daut hee opp. Dee schrieech aules waut dee kunn. Wie jinjen en de Van aun en dee wort dee groot, dikj en blau, daut wia crazy. En dan fungen wie aun to bäden, Ona bät fa see, fa dee, en ekj bäd fa dee, en dan, oba weetst du waut, mie opp eemol nenn kjeem, woo wie sent aunjefongen to woaren. En veleicht deed daut bie junt nich soo, wan daut nich deed, praise the Lord. Bie mie fungen wie soo aun to jleewen, well, nu hab ekj jebät, nu woat aul aules passieren. Weetst du waut? Opp eemol haud ekj, säd ekj, Janaya, komm hia opp de Schoot sitten. Ekj well nich bloos bäden, daut waut passieren. No, daut woat passieren. Mott nenn pressen en sajen, Jesus, du sajchst daut, nu woat daut doonen. Nenn gonen, nenn pressen, dit woat passieren. Ekj weet daut dit woat passieren. Dan fungen wie aun to bäden, soo aus wan du daut soo meenen deist. Mie felt soo, wie opp eemol Christen, wan wie en Stoot jleewen sent, jewast, opp eemol haud ekj, dan hab wie ons, sent wie en Jieren, dan jleew wie, daut wie aul von selfst komen. En Boom siene Wartlen, dee rät rein emma fauste Wartlen, dee rät rein emma ne Wota see, dee rät rein emma Dinja doonen, soo waut de Boom waut feine Frucht haben. Un mott wie schaufen. En dan deed wie daut wada, en dee kjliene Taunte, daut wia dan noch en kjlien bät no Fuven no Walmart. No, en doa wia, dee wia jesunt. Dee rand sikj tus rom, dee deed nich mea opp de Tees, soo aus wie daut seenen, dee wia gaunz, gaunz, gaunz foadich. En weetst du waut, en ekj sie mie meist gaunz secha, daut wie soo waut bie, ea twee Breed, no daut gaunz verrät, because dee pust opp de Tees. Nu woaren Menschen sajen, daut es Films mea, oba dan, weetst du waut? Ekj weet, daut es, wie haben noch mea Kjinja, jo, wie weeten, waut passieren, wan daut soo passieren deit. Daut wie groot en daut wie nich waut kjlienet, en Gott heelt dee doa, Gott sie Dank, oba dee brukt ons to too. Halleluja. Hallelujah. So, yeah. Your monkey, I don't know where your monkey is. Right there. Right there. You go play with your monkey. Yeah, hallelujah. So, this is awesome. Waut wie nich derwen ons Fleesch läwen, sonda wie kjennen em Jeist waundlen. Wie kjennen em Jeist waundlen. So, wan wie nu Dinja nich tofräd sent, waut met ons Läwen passieren deit, daut eensje waut wie kjennen doonen, daut es von ons Fleesch wajchkjrieen. En em Jeist waundlen. En dise Dinja, daut Frucht en daut aula, daut woat rutkomen, automatically. Oba aus wie woaren onse Wartlen haben faustjewartelt em Jeist, en wie woaren em Jeist waundlen, daut es up to die en mie, waut wie doa woaren met doonen. Because de Bibel rät gaunz eenfach. Doot nich, doot nich, doot nich. Daut es waut de Bibel sajcht. Doot nich, doot nich, doot nich, doot nich. Daut sajcht hia en Paulus en dee aula wisten, rein aula, dee hauden eene Entscheidung to moaken. Dee säd, doot nich em Fleesch läwen. Doot nich soo, doot nich soo. Wuarom? Because dee säd, jie kjennen em Jeist läwen. Kjrieen jie daut Fleesch rut. Du en ekj haben frieen Wellen, soo lang aus wie läwen doonen, aus wie wellen em Fleesch läwen, ooda aus wie wellen em Jeist läwen. Ekj denkj, ekj hab mie entscheit, gaunz. Von jistren wada. Ekj jistren, ekj soo aus, wie kjikjen ne Message wada, en ekj säd bloos, gaunz! Du kjliena Johanes, woascht gaunz! Du woascht dien Kjriez opp die nämen en Jesus nofoljen, bat aun de Welt Enj, 100%. Weetst du, doa sent soo väl Dinja, wua wie vondoag seenen, wua Menschen soo väl Froagen haben, en nich daut jleewen doonen, soo waut Gott nich kaun sennen doonen. Well wie opphieren met soo schrakjlich väl Froagen haben, wuarom daut nich passieren deit, ooda wuarom daut soo es, ooda wuarom daut soo es. Well wie sajen, daut waut doa es, daut well ekj doonen. Daut waut hee haft, daut well ekj haben. Daut waut hee läft, daut well ekj läwen. Dan woa wie daut doonen. Halleluja, halleluja. Ekj jleew, soo lang aus wie woaren hia opp de Welt läwen en wie ons woaren eena dän aundren ons seenen, wie woaren rein emma met dit Dinkj to schaufen haben, daut wie woaren Fleesch en Jeist, mau emma entscheiden, waut wie wellen doonen. Oba eent jleew ekj nich aun, un daut jleew ekj nich, un daut jleew ekj nich, un daut jleew ekj nich. Even wan ekj noch nich daut aula kaun vestonen, daut doo ekj emma un emma un emma ons romkjwälen met: Ekj well nich sindjen, ekj well nich sindjen, ekj well nich sindjen, ekj well nich sindjen. Weetst du waut? Daut es nich woo Gott schaufen deit. No, Gott well haben, wie sellen een frieet Läwen läwen. Gott well haben, wie sellen een feinet Läwen läwen. Wie sellen dän Näakjsten goot sennen von waut hee ons rutjerat haft. Hallo, 1. Petrus 2, Varsch 10. Dee Varsch woa ekj noch läsen. That's right. Ja, because daut es soo interessaunt. Wie doonen met Fleesch kjikjen, met Fleesch denkjen, met Fleesch dän aundren rechten, dan saj wie, daut jeit nich mea em Jeist to wonen. Daut jeit dan nich. Krakjt soo, ekj weet daut, dis eena säd to mie, sajcht hee: "Mie woaren see kjeenmol fresch oppwakjen von doot, wan," sajcht hee, "soont jeft et nich. Dee gonen jäajen Gott waut daut doonen." Well, ekj saj dan: "Dan woaren see et nich." Un dee, dee daut entscheiden es, dan woaren see et nich. Weetst du waut, daut es soo väl waut wie selfst denkjen dan. Daut es waut et es, nich? Daut sajcht: "Oba jie sent een utjewältet Volkj, dän Kjennich sien Priestastaum to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un en sien wundaboaret Licht jestalt haft." 1. Petrus 2, Varsch 9. Daut sajcht nich, wie sellen Gott lowen, daut hee ons meist ut däm Diestren rutjerat haft. Wie sellen Gott lowen, daut wie nich gaunz emma doa em Diestren läwen. Daut sajcht doa, daut sajcht, wie sent buten. Wie läwen nu em Licht. Wie läwen nu waut aundret. Wie sent nich mea jane. Daut sajcht en, waut es 1. Korinta 5, 17 sajcht daut? Daut es nich mea du, wäa en Christus es, dee es een niea Mensch. Daut waut hee verhäa wia, es hee nich mea. Hee es waut Nieet jeworden. Galata 2, 20 sajcht, daut es eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, oba Christus en mie. Wie sent nu aundre Menschen. Wan wie daut sent, dan woat automatically Frucht ut ons rutkomen, waut Menschen rom ons woaren äten. Wie woaren met de Gifts verwoats komen, wie woaren Menschen säajnen un aul dise Dinja, oba Frucht woat rutschälen ut ons. Wan wie nich tofräd sent met de Frucht, wan wie nich soo denkjen, dee, ekj mott mau sennen met dit schaufen. Un jo, wie motten uk ons entscheiden, gaunz vesechat. Ekj mott mie entscheiden, daut ekj nich well doll sennen. Gaunz dise Dinja. Oba wan ekj een grulich sea grooten Temper hab un emma doll sie, dan es soon Boom een Wartel. Either dee fält auf to haben, ooda wie sellen eenen nengrowen, waut doa woat jesunt sennen. En